Teman Konyak pastor lan, pumenok lan ta, yong e sangpu lan pa, ang tao, just like yong kompu, Chao ha chinglen pumenok kipu, Lengnyu pumenok kipu, ta mayang ata. Hayang boi, pumenok ayong lan ta pa, 50 percent ngin na, mission toi mission toi si to. Konyak pangjim ha ka direction pa kai. Teman Naga katok, Konyak katok katok, materialism church ne meng ma puyang. Not mission church. Sorry. Sorry to say. Mong ta meng pa. Hatüo minister MLA lan, kuba lai ba lan, ta lai i ba lan, haka hang nang open, ta i pa. Teman ating ngo nang pu. Numan public hei toi pu ja. Tüo YouTube me lai tüo, aching tüo, angke comments me. Ata bang ha me nyan poi ye sayu. Poi sa ha nyan nang ki. Tenyu ha ke nyan ke lang ma. Hango achi. Tao mong ame. Katawa toman, phoi bu ba toman ki ngo pha pai. Yao le bu ba. Mission toi ba pangjim hei pumenok ling kai. Ngao me ya. Tao jing ne tenyi tao Konyak pangjim Platinum Jubilee mong me ngao phei cha sa jisin phao bu a. Pumenok lan te mayang mot ta kan bu pumenok. Yongnok yanok ta kan bu pumenok ne ta meng ko hu. Jesu Khrista pungao mei konyu ne missionary haja pen son ha si bu a teman son lak aja. Sa missionary son bu mo yong long process ta tai kai. Au hi Jesu Khrista mei bu jeng konyu nang ki. Ide recommend phayang kai. Sa tai ne tam do. Yong China, Korea, Cambodia, Japan ngoi tai ne ibu kata wong ngok me iu tai ne tam do. Hango chi. Ado sponsorship ya pha ya pha ya. Nokpu mong ko ma. Ta pang. Ano cha yi kau me. Nam telau. To tejit naki mora pehobor le gan me. Mon town me Hindu Muslim kata lan de. Tong winyi chai bu. To yong sikha bu. Miana ha lan. Tao lan ki bu de. Jesu Khrista pungao mei konyu kening. Sibu tao lan tu sa de kita phayang kai. Ano pumenok asai ye, individual le, sponsor ne meng yang e. Tenyi bu teman Platinum Jubilee min me, tening a Konyak pangjim me ya, missionary son ha yo. Sa tao Eastern sa ha son bu ta ike. Myanmar mu, Kachin, Kayan, Jesu Khrista pungao mei manjai bu Shan State. Yong wong nang bu mut, Buddhist wong nang bu ngo nang bu. Ano hatüo Ladakh, Leh Ladakh, ano Jammu Kashmir, tao ngo nang bu. Khrista pungao mei jai bu. Tao lan dang te, Jesu Khrista pungao mei, son ne Konyak nao ne selan. MTC me nyau bu lan. Moi lan te, counselor. It is just like, not the missionary, soldier of Christ. Christian sipahi. Christian sipahi. Se, uniform mei mei asa uja ba. Bible chonyang chonyang konyu lak jing ne. Tao tenok, tao nok ka min meng ok. Jesu Khrista men me tao lan se sa sa di ya tai lakai si bu ngai ke. Nao yao nao si yo. Ai nok ne me yang o family tai lakai si bu ngai to. Hatüo te cham ha se. Tenyi bu Konyak pangjim me. Hatüo ke siang bu me lak si ya. Sa to suggestion. Yong nok ya nok tu